Ombura ndja kapita pa ri noruveze ndu mba ri kokure nomuatje wandje otjiveri. Aa kara kuna mama wandje, handje ami mbi ri kouye wopendje nguno ngwi. And pa ri notuveze tu ee rikende tjinene kutja hapo ae, omuatje u ri vi nai, poo mbwae porumwe ma nyanda mozostrata, a stambwa i yohauto, poo wa rara ambere otjimbere, poo ma hingi okambaisikera, otji ee rikende tjinene. Okutja tji pe na eṋe ngahino mbu mu novanatje konganda, poo u nomuatje posia ka kara puna ove, nu u rikenda nomuatje ngo, ingo kambuze toho Muhona ke ndji pa okundjizeuparisa. A rire tjimuna okaraka ku make hungire kuna ami nao kutja vi, okundjipura kutja vi: Hapo ove andaku ove opu u ri puna omuatje ngo, monangasi otjo tjevere omuatje ngo? Porumwe u ri ponganda puna ye, u ri mondjuwo, mape ya omuatje ngo a nyandere pendje, a rumatwa ondje poo a rumatwa i yonyoka, a koka. Posia otjiṋa tji tje ndji zeuparisa, Muhona wa tja vi: Posia ami owami Mukuru ngu mbi ri apehe. Okutja o rikende nomuatje woye, mena rokutja vi, ami me tjevere omuatje woye. Owami Mukuru ngu mbi ha rara, owami Mukuru ngu mbi ha koṱura. Omuatje woye ami me tjevere kombanda indi ove tji mo tjevere, andaku noho opu u ri. Mbe keripura kutja vi, ouatjiri man, mena kutja mape ya e kara puna omuatje ngwi nu a tupuka mostrata a ṱwa, mape ya e kara omuatje ngo a vakwa uriri, nandarire u ri koskole a hakanwa, me hee oviṋa vi tjitwa toho. Okutja omazeuparisiro wokutja vi, ovanatje vetu ngatu yandje momake ya Muhona mongumbiro, atu rikende ohunga novanatje mbo, mena kutja Mukuru wetu u ri apehe, nu ma tjevere omuatje woye ngo. Iya, Muhona nge mu sere ondaya nomatiti ngeteki mbo.